चाय पानी को बुरो मती मानी जो, का पाउच को बुरो मत मानी जो, बे समधी को माँ। चड्डी नी पहरी, कहाँ रखी? बीर, अबी था चड्डा चड्डी की मका कई मालूम, अबी तो सब था लाड़ी का याद होगी। हाँ। थने अच्छो याद देवायो बीर म्हारे, राखी हैगी, तू जा तो अपनी बहू का लिया अब। तू भी गेल्यो है, ये सब बात थके मका कहनी पड़ा। और इका पहला भी तू गयो थो बहू का लेना तो सब कड़ली लायो उका कीचड़ में। थोड़ो दिमाग से चतुराई से काम करनो बीर, चतुराई से। चतुराई से? हाँ। इनी बार तू देख, इनी बार तो सोता सोता भी आवेगी नी, तभी नी खड़लाएगी। हाँ, जा बीर, लिया म्हां बहू को, जा हो। आशीर्वाद। खुश रहो नाना, खुश रहो। लो। I love the chase and the hunt and I क्यों किशोर बा, म्हारी चड्डी उड़ेगी यार, काल तमारे है कईं? तो नहीं है यार भैया, यार तमारी चड्डी। आओ कंवर साहब, आओ, बैठो। कंवर साहब को तुम तो आंधी की तरह आया, तूफान की तरह भेज दिया। अरे कई म्हारी जान ली रहो तो नहीं दादा? बाबूजी, राम राम। अरे राम राम। पाँव लागे। अरे पाँव लगी ले बाद में। उठने तो दे दादा। उठो, उठो, बाबूजी, उठो। राम राम। खुश रहो, खुश रहो। और कंवर साहब, कई हाल चाल है अपना? सब बढ़िया है अपना वहीं तो। तमारा आड़ी तो मौजा में है सब? सब जूता मोजा दोई में। ए छोरा, इ था जाजी आया, पाणी आणी की व्यवस्था कर। जीजा जी, कई हाल चाल है? बढ़िया है। लो पाणी लो। तारा कई हाल चाल है? हाँ, हाँ, एक नंबर। यो, यो, आड़ो लो। लो बाबूजी। ओ तो किलो। कहो कंवर साहब। हाँ। यो तोतो कहाँ पायो? अरे बाबूजी, थोड़ा आराम से, अभी चार दिन पहला की बात है। हूँ खेता सोयाबीन में पाणी फेरी रियो थो, अन नेकड़ो पलट न के बठ्यो, तो इतनी देर में म्हारो अंगूठो पीछा से शेर ने पकड़ लियो। अने छोड़े नी दारी वालो, वो म्हारा टांग के मई खेंचा, अने हूँ आई खेंचू, वो वई खेंचा, ने हूँ आई खेंचू, अने मने तो ऐसो उठाई फिर कुराड़ी, अने दारी वाला की घोगड़ी में घुमाई, जसज घुमाई, वसज म्हारी नींद खुली गई, अने सपनो टूटी गयो। फिर हुयो कई, उका बावजूद भी हूँ सुबह गयो डॉक्टर कने, मने पट्टी करवाई, अने हजू 14 इंजेक्शन लगवाया। अरे वो नार थो की हड़क्यो टेगड़ो थो? नार रेतो नी तो इतरो सो नी खातो, पूरो चाबी जातो। तम समझो कई है तमा जवाई का? तो कंवर साहब, फिर नाश्तो मंगवाई दा कि भोजन बनवाई दा? बोई इना हको क्यो थो कि इनी बार चतुराई से काम करनो। चतुराई। बाबूजी, कई है, हूँ घर से भूख्यो निकल्यो थो। ते काम करो, इनी बार भोजन ज बनवाई दो यार। तो फिर भोजन में कई बनवाई दा? कई खाओगा? जो तम बनवाई दो, तमारी इच्छा। यार, पहली चक्कर तम भोजन करी रया है, तो कई अच्छो बनवाई दा, बोलो तम कई। सुनो जी बाबूजी, सबसे पहला रोटी ना में, जवार की रोटी, मक्की की रोटी, सादी रोटी, बटर रोटी, नान रोटी, तंदूरी रोटी, है ने? उका बाद में अपना मीठा में रस मलाई, रसगुल्ला, गुलाब जामुन, बर्फी, काजू कतली, काजू बाइट। हाँ, ठीक है, ठीक है। सब्जी में पनीर की सब्जी, काजू कड़ी, हांडी पनीर, कढ़ाई पनीर, पालक पनीर, दाल, असो, आलू की सब्जी, कांदा की सब्जी, अन फूट्यो हुई कांदो खाऊंगा, काट्यो हुई नी खाऊंगा। टमाटर, थोड़ा लूण बुरबुराइन दो जो मका, है नी? थोड़ा और जल्दी बनवाई दो, मक जल्दी आधा घंटा में सब रेडी करवाई दो। अरे, कई पैदा हुयो जैसा कई खायो कि नहीं खायो? खायो तो, पर टट्टी बठी आयो हूँ आज। बाबूजी, कई तो तम इतना परेशान क्यों दिखी रया? अरे, कई बताऊं यार, मने कजा कस था जाजी का खाना को पूछी लियो, ये लंबी लिस्ट बताई दी उन्ने। अरे, कई खाएगो कि कई करेगो? बाबूजी, अपना घर में तो कई भी है नी, रोज हूँ ज अचार से रोटी खाऊं, अन तम तो अहीं वहीं जाई जाइन खाई लो। अब कई करा फिर? एक काम करो, घर में तो व्यवस्था है नी, तम जाजी को होटल पे ली जाओ, अन होटल पे कई भी खवाई लो, अन जाजी को यूं की दो कि घर में इतनी जल्दी व्यवस्था लगेगी नी, बनाना में टाइम लगेगो, ऐसे बहानो करीन जाजी को होटल पे 100-50 को खवाई लाओ। हाँ यार। तो अपनी इज्जत की इज्जत बची आएगी, अन जाजी को भी पेट भराई आएगो। हाँ यार, या बात सही की। है नी? ले जाऊं होटल पर, नाश्तो करे लूं। वो चाय रेन दो कई फिर वो? रेन दो, कैंसिल करो। ला बाबूजी, कई सोची रिया? रोटी को कोनी घर में? अरे, रोटी को कई है की दा, पर इतो भोजन बनना में टाइम तो लगेगो, शाम का 6-7 बजी जाएगा। हैं? हाँ। इतनो टाइम थोड़ी, मका आधा घंटा में फ्री करो तम। तो फिर वो तो एक ज काम हुई सकतो है यार, कंवर साहब। कई? चलो, अपन हने होटल पे तमारे जो खाणो होय, तमारे मनपसंद, वो तमारे खवाई दूं। अने फिर ठंडा पोर निकली जाव जो घरे। चलो, चलो फिर, चलो, चलो, चलो। कंवर साहब, यहाँ का एरिया की प्रसिद्ध होटल है और शानदार नाश्तो पानी मिले। आए आओ। आए बठो। अरे आए बठने है दादा। बस। बोलो भैया, कई चाहिए? 4 प्लेट पोहा, चार कचौरी, चार समोसा, चार आलू बड़ा, 4 किलो। बिल्कुल, अभी लाता हूँ। अरे, यो तो कजा कितरा दन को हड़क्यो है, खाए जी रियो, अन म्हारे कन तो पैसा भी नी लायो, बटुओ घरे भूली गयो। यो एक ही निपटा, अपन तो कई न कई बहानो बनाई लो, अन निकली चलो धीरा से। हाँ तो कंवर साहब, तम आराम से नाश्तो करो, मका काल की पतेवड़ी की सब्जी खाई ली थी, पेट में कुछ गड़बड़ है, हूँ आऊँ जरा मैं थोड़ो सो। आओ तम आराम से, हूँ जब तक बैठो है, करी रहो है। हाँ, आराम से करो जो हो। ना कद को भूख्यो ढांस बैठो थो। इन्ने खायो है, अब योज भुगतन, योज बिल दे। हम तो निकल लो पतली गली से धीरे से। भैया, और कुछ लगेगा आपको? नहीं यार सर, हो गया अपना। आपका बिल 5100 बन गया है। हाँ तो? पेमेंट? वो मेरे ससुर जी आ रहे हैं, 10 मिनट में वो आपको पेमेंट कर देंगे, है ना? मोहन, वो भैया से पेमेंट भी लेना है और दुकान मंगल करो। अरे, बाबूजी ने तो घणी देर कर दी यार। ओ, वैसा भी ससुर जी का दोस्त की तो दुकान है, सब दिया करेगा पैसा। अब ज्यादा देर नहीं रुकाएगो, अब जाई रयो हूँ तो। भैया, बिल। यार सेठ जी, बिल तो वी देगा यार, वी म्हारा, वी तमा दोस्त तो है, वी मा ससुर जी, वी आया नी यार, वी उनसे ले लो जो तम बाद में, भागन पैसा थोड़ी गए। खाया तूने, पैसे कौन देगा? कौन दोस्त, कौन ससुर? अरे वी मां ससुर जी तमा दोस्त है नी। अरे आओ रे लड़को इधर। अरे पर उनने तो क्यो थो की वी दोस्त है। अरे पर उनने तो क्यो थो, अरे पर उनने तो क्यो थो, अरे पर कई का पैसा यार। आइंदा ध्यान रखना, पैसे नहीं हो तो खाने मत आना, नहीं तो इससे भी बुरा हाल करूंगा। चल भाई यहाँ से। अब तो ससुर जी ने भारी जमाई को स्वागत करियो रे। अगली बार से कदी नी आवेगा जमाई पावणा।